Azul fell-akent, ṣaḥḥa lfaḍur-nwen, widak, tidak i ɣ-d-ittwalin. Akken teẓram, tarbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel tkalifi s aḥric le quart de finale, la Coupe de CAF 2021, mbaɛd mi d-texdem agemmuḍ igerrzen si tmurt n Lkamerun, nettat d terbaɛt n Coton Sport, sin yiswiyen ɣer wiyen. Ata twalam, la JSK, tarbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel, atta teṭṭef amḍiq amenzu di lgrup-nni-ines. Degmi tura ad tayen ad teddu i wakken ad tlab f le titre ma yekteb uxellaq, incallah. Ameɛna ilaq ad teẓram belli la JSK ass-agi teḥwaǧ i wakken ad tt-nɛiwen sur le plan financier, pour beaucoup de raisons. La première des raisons, c'est que teẓram par rapport à la situation sanitaire, lumur d-icudden s aṭṭan n lehlak-agi Covid-19, ça veut dire la JSK ur tesɛi ara les rentes-agi, les rentes n stade par exemple, ça veut dire ikecmen. Par rapport aussi à la situation financière mondiale, il y a une crise. Il y a une crise qui actuellement, i tettidir mačči ala JSK, tirebbuya yakk n ddabex uḍar, ama di l'Europe, ama di Tefriqt, ama di tmurt n Lezzayer. La JSK si tebbi qui yettɛicin la crise financière. Donc nxemmem i wakken ad nexdem yiwet l'opération imi nsemma billet tiwizi, carte de fidélité, waki ad twalim akka. Attah, tzemrem ad tt-id-twalim akka. Waki qqaren-as le billet tiwizi, la carte de fidélité de la JSK. Le billet-agi tiwizi-agi d lemɛawna, d afud ara nefk i terbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel, ad tt-nɛiwen, i wakken ad terfed iman-is, i wakken ur tɣelli ara, i wakken ad tkemmel deg ubrid-agi d-wwiɣ, ama di teqbuct tafriqit, ama dagi di championnat n tmurt n Lezzayer. Le billet-agi n twizi ixeddem 50 alef, i ixeddem yiwen ubillet, ata amek i t-tettwalim, atah. Ma d yella yal yiwen i iḥemmlen tarbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel, iɛawen tarbaɛt-agi s yiwen utiki. Llan widak i izemren ad tt-ɛiwnen s sin. Kul yiwen tazmert-is, kul yiwen d acu i yezmer ad yaɣ, acu i yezmer ad iɛiwen. Nezmer ad nerfed tarbaɛt-nneɣ. L'opération-agi tlansi di rebɛa tɣemmar n ddunit, di l'étranger, ama di Marikan, ama di l'Europe, ama di Fransa, ama dagi di tmurt n Lezzayer, ama dagi di tmurt n Leqbayel. Nekni dagi deg At Wasif, aql-aɣ l'opération la tleḥḥu, ad d-nsawal yakk i widak i iḥemmlen la JSK, tarbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel, yakk i tidak i iḥemmlen tarbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel, i wakken ad aɣ-d-ɛiwnen, i wakken ad aɣen le billet tiwizi, i wakken ad aɣen le billet-agi tiwizi, i ixeddmen 50 alef, win yebɣan ad t-yaɣ, ad d-isiwel i Mass Saɛid Tirwal, numéro de téléphone-inu, 07 98, 07 98 71 52 08. 07 98 71 52 08, Saɛid n Tirwal. Ad ttɛawadeɣ. Win yebɣan ad d-iɛiwen tarbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel, wa d-yettekki di twizi-agi, ama s yiwen ubillet, neɣ sin ibiyetten, neɣ acu acḥal i yebɣa, ad d-isiwel deg uṭṭun-agi n tilifun, 07 98 71 52 08, Saɛid n Tirwal. Ad awen-iniɣ à l'avance, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Afud igerrzen i terbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel, ṣṣeḥḥa fṭurkum.